Абар шьҭа ԥшьышықәсоуп Аԥсны иаатуеижьҭеи жәларбжьаратәи арт пленер «Ҭагалан аԥшшәқәа». Сынтәа уи иалахәуп 20-ҩык рҟынӡа Урыстәыла еицырдыруа асахьаҭыхҩцәа. Пермь, Новосибирск, Москва, Ҟабарда-Балкариа ҳәа есышықәса арт пленер аҳәаақәа ҽарҭбаауеит. Абри атәы иҳәеит асахьаҭыхыҩцәа еидызкыло афестиваль аиҿкааҩ Нугзар Лагәуа арт пленер аартуа. Арт пленер «Ҭагалан аԥшшәқәа» аԥҵан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа рԥышәа аизырҳара хықәкыс иҟаҵаны. Ауниверситет аректор академик Алико Гәарамиа иҳәеит, ргәы ишҭоу ауниверситет аҿы аҟазара хазы игәыҟәшаны аартра. Апрофессионалтә кадрқәа рааӡарҭа хада азыхиоуп асахьаҭыхыҩцәа, актиорцәа, акәашаҩцәа рзыҟаҵара, иҳәеит Алико Гәарамиа. Арт пленер алахәцәа аурыс сахьаҭыхыҩцәа шьҭа изныкымкәа арахь иаахьоу ирҳәон, ҳтәыла аԥшӡара ихнахны ишамоу, аамҭа мгакәа аусура иалагарц шырҭаху. Аҟазацәа есышықәса еиԥш сынтәагьы ирҭаараны иҟоуп Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Кафедра ҳамоуп асахьаҭыхра иазкны. Убырҭ аҵара зҵо астудентцәа алархәны раԥхьаҟа арҿиаратә усқәа иҵегьы ԥхьаҟа агароуп. Избанзар, аҵара ануҵо, ари атеориа, апрактика еилахәуп, егьуп, аха еиҳарак даҽа блакалагьы ирбап, ҳаргьы ҳрывагыланы аус рыцаҳауп аԥсабараҟны, апленер аԥсабараҿоуп аус ахьыруа, ҳа ҳҟны аԥсабара зехьынџьара усгьы иԥшӡоит. Арт пленер акыр аҵанакуеит зыԥсҭазаара аҟазара иадызҳәалар зҭаху рзы, раԥхьа инаргылан аԥышәа еимдаразы. Уаанӡа хпленерк имҩаԥаагахьаз рҟынтәи шәкыла аусумҭақәа ара иаанрыжьыз ҳамоуп, иара абра ҳахьгылоу ицәыргақәҵогьы убри арт пленер ҵыԥхтәи иҟарҵаз аҟынтәи асахьақәа роуп. Урҭ рахьынтәи 13 усумҭак иреиӷьқәоу алхны амилаҭ галереиа иазынаҳашьҭуеит. Сынтәатәи аусураҟынгьы убыс еиҭа иҟаҳҵоит. Дара ҩба-ҩба усумҭа аанрыжьуеит, иалахәу зегьы, урҭ зегьы ара аҳәынҭқарратә университет афонд аҟны абас аиҿкаара ҳаҿуп. Ажәакала, ари арҿиаратә хырхарҭоуп ишьҭнахуа. Арт пленер «Ҭагалантәи аԥшшәқәа» хыркәшахоит октиабр 18 рзы. Анаҩс еиҿкаахоит асахьаҭыхыҩцәа ари аамҭа иалагӡаны иаԥырҵаз русумҭақәа рцәыргақәҵа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Нужно всегда расти, всегда учиться.